Ялгат, инголен музыкальнай театрсь. Сон каннесы Яушевонь лемонц. Мон тя театраса ашелень, но пяк лама колганза лувонь интернетста, што пяк цебярь постановкат тяса. Азонца, мес мон ашелень. Саранскяйса сембе спектаклятне ушечнихть поздна. 5 частста, ну и сяда, 6 частста илять. И аделайхть сядонга нинге поздна. И вот ломанць кда эряй тяск, то сон сразу пачкоди куду. А кда мондейне нинге час пяле ардома вели, то тя стака. Сяс мес уже шоподи, кизонда театратне аф работайхть, ушечнихть работама сёксенда и тундати молемс. И вот стака пачкодемась спектакляда меле. Пяк пара улель, кда театрась хоть весть ковти арнель районга. Но ковидта инголе национальнай, минцень мордовскяй национальнай драмтеатрась арнесь и минь ошезнок. И тоза мон якань спектакляс. Но тяни кати-мес аф сашендыхть синь. Ой, мезе куледа, ваность, тя шалсь. Вага коса сочись, ваность, кулеви мезенкса. И вага аделаса корхтамазень. Сянкса пяк пичедян, што аф молеван театрас. Аф молеван кодамовок постановкас.